Go, go, go! What? Oh, no! Oh, no! Aha! Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Come on! Aha! La, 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 la. What? Hello? Okay, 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 okay. Let's go! Go, go, go! Hey, hey! Come on! Oh! Hello? Oh, okay, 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 okay. Okay, okay. Let's go! Aha! Oh, okay, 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 okay. Okay, okay. Come on! Yay! Yippee! Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Come on! Hey, hey! Okay, okay. Okay, let's go. Aha! Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Aha! Okay, let's go. Open up, open up. Come on! Oh, let's go! Hooray! Hooray! Bye-bye! Thank you, thank you, thank you! Okay, let's go! Hooray! Hooray! Yippee! Go, go, go! Here we go! Come on! Hey, what happened? I need help! Aha. Hello. Ooh, what's it? Aha. Okay. Okay, let's go. Woo! Ooh. Woohoo! Hey, what happened? Okay. Holy moly! Holy moly! Thank you. Bye. Thank you. Okay, let's go. Here we go! Oh! Aha! Yay! Okay, let's go. Come on! Oh, no! Oh my gosh! What the hell? Oh my gosh! What? Oh no! Come on! Oh no! Aha! Okay, let's go. Let's go! Here we go! Okay, okay. Hey, hey! Here we go! Hey, hey! Okay, okay. Woohoo! Okay, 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 okay. Here we go! Okay, okay. Holy moly! Hey, hey! Here we go! Here we go! Hello! Okay. Okay, okay, okay. Here we go! Bye-bye! Bye! Hey, hey! Holy moly! Stop! Oh my God! Run, run! Hey, hey! Huh? Oh, no! Okay, let's go! Holy moly! Aha! Uh-oh. Oh, hello! Hello! Okay! Come on, let's go! Hello! Okay, let's go! Okay, let's go! Yeah! Oh, thank you. Bye-bye. Yeehaw! Hey! Oh. Okay! Hoo-yah! Woohoo! Here we go! Hello, hello, hello! Okay, okay, okay. Hey, hey! Okay, come on, let's go. Yeehaw! Okay, okay, okay. Hey! Huh? Ay, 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 ay.